Te otiga o ana muna konā, kalaga malosi atu ei a ia, "Lasalo, vau ki tua." E faitau. Te Atua te motou Tamana fakatelagi. Te Atua te Tamana e fonu koe i te mana mo te malosi. E avatu ki tou nofoga aliki a vikiga mo tavaega. O fale mai au fanau tapuaki, tau ekalesia. Ko matou taki tokotasi e o mai matou o avatu a te fakafetai. Ke talia ei ne matou a te alofa o koe ko oti ne ligi fakaasi mai ki a matou. Te olaga tenei e ola ei matou mo te vaiaso katoa. Fesoasoani mai tou Agaga ki te vaivai o matou. E fai ne matou a te tapuakiga tenei e fiafia koe ki ei. E iku atu ki te vikiga mo te tavaega mo tou igoa, e se gata mai. E auala i te igoa o Iesu ko talo atu. Amene. Iku tatou ki te vikiga o te Atua, ko te pese ko fakatoka. Ko te faitauga o te Tusi Tapu, Uagalia Ioane, tona mataupu e 11. Kamata te faitauga i te faitau e 38, e gata mai te fuaiupu e 44. Te Uagalia Ioane, tona mataupu e 11, te faitau e 38, e gata mai te 44. Kafai ko maua, maua mo te faitau tatou. Faitau. Ko gata mai konei te faitauga o muna filifilia mai loto i te muna tapu o te Atua. Talo tatou ko tona Agaga fesoasoani ke fakamaina atili ia tatou o uiga loto o ana muna faitauina. Ke tumau atu ki a ia te vikiga mo te tavaega. Ke iku ia tatou i te vikiga o te Atua. Talosaga fai o tatou. Te fai tonu. Te Atua, te motou Tamana fakatelagi. Ko Iesu Keliso ko te Aliki, ko te Fakaola o matou e tokotasi. Ko te Agaga Tapu ko te motou fesoasoani. Ko auala e tolu konā ne fakaasi mai ei koe ke iloa ne matou a te iai o koe, tou mana, tou malosi, mo tou alofa. Te lei, ko te manuia, ko te olaga e ola ei matou. E maua ne matou o te tokaga malie mo te filemu, e ui te taumafai mai o te fili mo ana taumafai. Matou e fakafetai i te kau fakatasi mai o koe ki a matou i feitu kesekese katoa o te olaga. E mafai ne matou o maua te filemu, e lagona te mafanafana o tou alofa i aso takitasi o te olaga e ola ei matou. Seai se mea e mativa ei matou, te Atua, i te fale mai o au fanau, o matou takitokotasi. E lava e toe gata o fakasoa o aso o te olaga e ola ei matou. E avatu ei ne matou te fakafetai. Tausi foki ne koe matou mo motou fanau. Taumafaiga i loto i o motou kāiga, i te olo atu ki te akoga, mo te foki mai i o lotou faiga sukega. I auala e olo ei matou mo fakamoemoega kesekese o aso takitasi. E tausi ne koe matou mo te saogalemu. Matou e fakafetai, e tala manuia tau ekalesia mai te tino matua eiloa, ke oko ki tamaliki foliki. Te uiga o tulaga o masaki, tulaga o te olaga, e pokotia ei a te foitino. Matou e talitonu faeloa i a koe e tausi, kae atafai ki matou. Tenei ko fakatau molimau fakatasi ne matou, i tou fale tapu, a tulaga o tou alofa, ko tau tausiga matou. E ola manuia, mua tau ekalesia, e oko ki a matou tokotasi, i omotou kaiga mo omotou fanau. Fakafetai mo tou Agaga fesoasoani. Fakafetai mo tou Agaga e fautua mai ki a matou. I te uke o manatu, o mafaufauga, o fautuaga kesekese e lagona ne matou i te olaga tenei, e fakasaosao mai eiloa tou Agaga. Ko tena fautua mai ki a matou. Ko te mea e maua ei te lei, ko te tokaga mai o te olaga e fakafeagai mo matou. Fakafetai mo tena galuega. Fakafetai foki mo te fakamasaua nei ki a matou. E mafai ne matou o manatua a koe te Atua. Fakafetai mo tau Tusi Tapu. Ko te tusi ko leva ne lava sauni, ke faitau ki ei a tupulaga gasolo o te lalolagi tenei. E oko mai ki a matou, e tulaga kese loa a muna e maua ne matou mai tau Tusi Tapu. Fakatonutonu ei tulaga o te olaga e fakafeagai mo matou, o te va fakafeagai o matou. Fakafetai lasi te Atua. Maluga i mea katoa te motou fakafetai, mafai ko tou manatu matou i te auala o te fakaolataga. Tela ko oti ne akoako ne koe ki a matou. E seai se mea e mafai ne matou o fai e saofaga atu ei matou i te ola e se gata mai. Vagana ke tuku mai tau Tama fagasele tokotasi. Ke vau mo te loto malie katoatoa o foaki mai a tona ola. Talia ne matou o tena mate, o tena toetu manumalo, i te agaga o te salamo, o te fakatuanaki katoatoa. E fai ei tena mo auala e maua ei ne matou o tau fakaolaga. Tamana fakapelagi matou e talo, e foki atu eiloa ki a koe te vikiga, te fakafetai, tavaega ki te se gata mai, ki te se gata mai. Matou e fakamaulalo. Mafaufau matou i te fakafeagai ne matou o te olaga tenei. Te va o matou mo so se tino, te va o matou mo motou kaiga, maise te va o matou mo koe te Atua. E uke polokiga e tuku mai ne koe, ne seki mafai ne matou o tausi ke katoatoa e pela mo tau fakatoka. Vaivai matou i omotou fakatau. Vaivai matou i mea e fai ne matou. E manatua ne matou na ko koe e auala i a Iesu Keliso mo tou toto maligi, e maua ei ne matou o fakamagalo. Fakamaulalo matou ke alofagina ne koe omotou olaga se katoatoa. Fakamagalo, e tusa mo te lasi o tou alofa e fakaasi mai i a Iesu Keliso. Matou e talo i te tulaga tenei tau ekalesia. Tuku atu au fakamanuiaga, tou alofa mo tou agalelei ke i ai i tau ekalesia. Mai tau tavini mo te kaiga, fanau, tela foki te kau faigaluega. E oko ki vasega o te ekalesia ko tusaga e fai nei, aua tau fakau mo tau galuega. Mafola o tau ekalesia i te nofo a kaiga takitasi. Matou e fakamoemoe atu. Fakamanuia ne koe tau pulega mo aofaga e fai tau ekalesia ke oko ki omotou kaiga. Fakatakitaki atu i matou i te manuia ko oti ne fakatoka ne koe mo matou. Latou e fia maua tau fesoasoani i te vaitaimi tenei, so se tulaga faigata o te olaga. Talitonu matou te Atua e lava katoa i nai te alofa. Manatua ne koe latou e fakafeagai mo mate mo fanoanoaga. Latou ko sona fai ne pulega saua. Latou i loto i fakaimasaki mo fakai o tino matua. Latou ko seai ne kaiga, ko seai ne tino e tausi ki a latou. Latou e nofo fakaalofa i luga i auala. Matou e talo mo te fakamaulalo ki ou mua te Atua. Ke maua ne au fanau te fesoasoani mo te. Fakaaoga foki ne koe matou takitokotasi i se mea e mafai ne matou o fai, e loto koe ki ei, fakaoko atu ei te galuega alofa mo te galuega fesoasoani. Te vaiaso fou tenei ka againa ne matou, fakaikuikuga foki o tausaga tenei mo ona fakamoemoe. Matou e talo atu, tatou faimalaga fakatasi, fakaoko, fakamanuia ne koe matou i te taunuuga o mea katoa. A ke foki atu ki a koe te vikiga. Ke se tau muna ka fakatoka mo matou takitokotasi, folofologina mo matou. E vaivai matou i te fakasoasoaga o tau muna. Vaivai foki matou o pukepuke tonu i te manino o tau muna. Matou e fakamoemoe ko tou Agaga, vaevae fakasoasoa nei. Maua kainaga takitasi o matou. E tali atu ei omotou olaga i tou alofa tau ano. Tenei te motou talosaga e tuku atu ki ou mua. Ke fai a te mea e loto koe ki ei. Talo atu matou e auala i te igoa o Iesu, ko te Aliki mo te motou Fakaola. Amen. Ke viki atu tatou ki te igoa o te Atua ki te pese ko fakatoka. Kafai ko maea te pese tenei, ko tuku atu ei te avanoaga ki te teu tupe o te Ekalesia tatou. Fakalogo tatou ki te fakamaopoopoga o tautinoga o lua. Viki tatou ki te tulaga tenei. Malu te Ekalesia, fakafetai ki te tofi mo te avanoa. Ko tu atu au o avatu se tala foliki e uiga mo te tulaga tenei ne oko tatou ki ei, kau e lua. Te nofo fakatasi ne tatou, te nofo tatou kau e lua mo fakamoemoega o te Ekalesia. Kae koi tuai o avatu ne au te tala, e fai au mo sui o te taipola, te tofi mo te Ekalesia katoa o avatu te agaga fakafetai fakamalo ki kaiga takitasi, mo latou takitokotasi kola ne galue ki te tulaga o te fakamoemoega tenei. Tela e avatu ei te agaga o te fakafetai fakamalo mo te lua foaki mo tena galuega. A tenei la te tala mo tatou. Ia iloa ne tatou, tatou ne vae vaega e lua, nofo o Massey mo Henderson mo Ranui. Ia tenei la te taumafaiga. Massey, sene a latou ne maua, e tusa mo te 53, 298, 84 sene. 53,298 tala, 84 sene. Tena te taumafaiga a Massey. Ia ko ki lalo i te lua o kau ma tatou, tela ko Henderson mo Ranui, tela e vau ki te 34,680 tala. 34,680. Tela la kafai e tuku fakatasi a aofaki konei, ko vau ei tatou ki te 87,988 mo te 84 sene. Tena te taumafaiga a tatou mo te fakamoemoega tenei. Fakafetai lasi. E ui ei loa e lagona ne au te loto fiafia mo te fakafetai, kae se i au te tulaga fakaoti o te fakafetai. Mai te tofi, molimoli mai ne ia te fakafetai ki te nofo a kaiga o te Ekalesia. Ko te lauga, te mamalu o te Atua te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Maua te matua mai te tusi ne faitaugina, te Ioane te mataupu e 11. Filifilia muna mai te 39, te 41 mo te 43. Ne fakatonu atu a Iesu, ave keatea a te fatu. Ne ave keatea ne latou te fatu. Kalaga malosi atu ei a ia, Lasalo, vau ki tua. Te manatu fakavae o te lauga, ko te fakatonuga ke ave keatea a te fatu. E se iloa tonu me ko oi ne fai ki ei te Aliki ke fakagasue keatea a te fatu i te tanuga o Lasalo. Kae ne mafua o gasue ona ko te fakalogo o tino ki te fakatonuga a te Aliki ne fai ke ave keatea a te fatu. Te fakatuga ne te Aliki o Lasalo e faigata atu fakafia i te fakagasue keatea o te fatu mai tena tanuga. Kafai ne mafai ne te Aliki o fakatu a Lasalo mai te mate, ko tona uiga e faigofie atu ki te Aliki o fakagasue keatea a te fatu. Te tonuga, se mea fua e mafai ne te Aliki o fakagasue keatea a te fatu, toe fakatu foki mo Lasalo. E ui te tulaga tena, ne vae ne te Aliki a te tusaga e fai ne ia, ko te tusaga e tuku ke fai ne tagata. E puke ne te Aliki a te tusaga e faigata o fai ne te tagata. Kae e tuku ne ia ki te tagata ke fai ne ia te tusaga e faigofie fua o fai ne ia. Me ne pefea te kilo o manatu o tino me faigata, toe mafa a te fakagasue o te fatu. Kae ko oti eiloa ne tuku mai ne te Aliki ki a latou a te lotou tusaga ke fai. Ka faigata ki se tokotasi o fakagasue te fatu, fesoasoani atu kei te suā tino. Ka se gasue te fatu, toe faopoopo atu kei te tino. Ko te uke o lima ko te gasue o te fatu. Ka tumau te faigata o te fatu, fai se aofaga, fai se fakatauga mo se fakatokaga me fakagasue pefea a te fatu. Me i te Aliki e manako ke fakagasue ne latou te fatu. E manako ke fai a te tusaga o te tagata. E fai tusaga o te Atua. E fai te tusaga o te tagata. I te otiga ne fakagasue ne tino a te fatu, ko oti a te tusaga o tagata. Te mea ka tafa mai ko te tusaga faigata. Ko te Atua fua e mafai o fai ne ia. Ne kalaga atu te Aliki mo te leo malosi, Lasalo, vau ki tua. Sasale mai ei Lasalo ki tua, e ui ko oti ne katoa te fa o aso ne mate ei. E fai ne te tagata a te mea e mafai ne ia o fai. Kae e fai ne te Atua a te mea e se mafai o fai ne te tagata. Te fakaleiga o te lepela o Namanu. Ne tuku atu ne te Atua te tusaga faigofie ke fai ne Namanu. Uku fua fakafitu taimi ki lalo. Te fakalei o tona lepela, ko tusaga tokotasi tena e fai ne te Atua. Tasi fua tena mea e fai, ko te fakataunu o te fakatonuga ke uku fakafitu. Ia Namanu, ko oko loa te faigata o te fakataunu ne ia o te fakatonuga ke uku fakafitu. Muna tena tavini, e faigata atu a nisi mea ko oti ne fai ne koe, ilo te uku fakafitu o koe i te vai lailai. E mafai faeloa ne te Atua o fai te lepela o Namanu ke ma e aunoa mo tona uku ki lalo fakafitu. Kae e taua ki te Atua ke fai a te tusaga o Namanu. E mafai faeloa ne te Aliki o tuku atu a te tupe ki lima o ona soko ke olo o lafo te lotou lafoga. Te Aliki e manako ke fai foki te tusaga o ona soko. Fakatoka fakalei te faiva o koutou. Fakatoka te poti, toso ki tai, olo faika. Te maua o te ika e isi se tupe i tena gutu. Ko tusaga tena e fai ne te Aliki. Ia te kau soko a te olo faika. Kae ia te Aliki te fakatoka o te ika e maua te tupe i tona gutu. Ia Namanu te uku fakafitu ki te vai. Kae ia te Aliki a te fakaseaiga o tona lepela. Ia te vaitino e fakagasue a te fatu. Kae ia te Aliki a te fakatuuga o Lasalo. Ne foki fiafia Namanu ki tona fakai. Ona e se gata ko lei a tona lepela, kae sili atu a tona loto fiafia i tona tusaga o uku fakafitu ne fai. Ne fiafia te kau soko i te lotou lafoga ne maua o fai. Kae ne sili atu te lotou fiafia i te lotou tusaga o olo faika ne fai. Ne fiafia te vaitino i a Lasalo ko toe ola mai. Kae ne lagona foki ne latou te fiafia me ne fakataunu ne latou te fakatonuga a te Aliki ke ave keatea te fatu. Ne fiafia i te tusaga o latou ne saga tonu o fai. E gali te talo atu ki te Atua mo tena fesoasoani mai, mafai ko iloa ne kita me ne fai a tona tusaga ki te mea e mafai ne ia o fai. Te mea ko se maua ne ia o fai, ko fakamoemoe atu ki te mea e fai ne te Atua. I so se taumafaiga mo so se fakamoemoega, ke maua se mea lei, ke maua te lei mo te manuia o te olaga, ke manuia te kāiga, te fenua mo te ekalesia, ke oko ki so se fakapotopotoga. E isi faeloa se tusaga mo se galuega e tau o fai ne te tagata ki te mea e mafai ne ia o fai, ko te mea ke foliga mai a te mea lei tena. Ko tena fatu fakagasue tena. Ko tona tusaga ke saga tonu o fai. E kilo ifo loa te tino ki a ia. E se a tona tusaga e tau o fai. E se matakilokilo foki tatou i nisi tino mo lotou tusaga me fai, me se fai. E tasi kilo ifo loa a kita i tona tusaga ke saga o fai, ke mafai o fai. Te tulaga tāua, te tusaga ne fai mo te loto fiafia, te tusaga ne fai mo te loto malie i te mea ko gata ifo i ei a tena mafai. Taeao fiafia tenei, i te otiga e fakagasue keatea ne tatou a te fatu. Te fatu ne fakagasue i te tusaga ne mafai ne kita o fai i te mea ne maua ne ia o fai. E faigata te faiga o te tusaga. E fuligata te fatu. Kae e fiafia a kita manafai ne taumafai a ia o fai te mea ko gata mai ei a tona mafai o tena fakatoka. Ko te mea ko se oko ki ei a te mafai o kita, ko te mea tena e fai ne te. Ko tatou taki tokotasi, taeao tenei, ko oti ne lava sauni tatou ne te Aliki i mea lei e uke. Ne aumai ne ia te foitino, ne aumai ne ia te malosi, ne tuku mai ne ia te poto mo te iloa o mea katoa kona e talitonu a ia ki ei, me mafai o fakaaoga ne tatou i te faiga fakalei o tou tusaga fai. E toka foki a ia o fai a tona tusaga. Te fanaifo o te Aliki ki te lalolagi, ana akoakoga mo ana galuega lei ne fai, o ona puapuaga mo tona mate i te satauro, ke oko ki tona toe tu manumalo. Ko te fakatinoga katoatoa tena o te tusaga ne fai mo te loto fiafia, te tusaga ne fai mo te loto malie katoatoa. Ko te mea ke foliga mai a te fakaolataga mo so se tino e fakatuanaki ki a ia. Ko te fatu fakagasue tena o tona ola. Fakatonu atu a Iesu, ave keatea te fatu. Ne ave keatea ne latou te fatu. Kalaga malosi atu ki a ia, Lasalo, vau ki tua. Ko te fakatonuga ke fakagasue keatea a te fatu. Viki atu tatou ki te vikiga o te Atua. Te Atua, te Tamana fakatelagi. Te avanoaga e takasili te tāua i avanoaga katoa. Te avanoaga e tapuaki atu ei matou. Fakafetai mo te avanoaga ne faitau ei ne matou tau muna. Te avanoaga ne tuku atu o motou talosaga mo motou fakamoemoe. Te avanoaga ne folafola mai ei tau muna mo motou tagata taumafai. I luga atu o mea katoa kona, fakamoemoe matou i tou Agaga ke fakalauefa ne ia a tau muna ne folafola. Ko vikiga foki ne pesegina, ke fai eiloa mo vikiga pesegina. Ko mea alofa konei ne foaki mai, auā te olaga e ola ei matou mo tou manatu mai. E tuku atu ne matou, ke alofa koe talia mai, auā tau. E fakamanuiagina ne koe fakatasi mo motou tagata takitasi. Ke i luga i matou katoa nei, ko i luga i au fanau i te lalolagi katoa, te manuia mo te filemu o koe te Atua Tamana. Te alofa tauanoa o Iesu Keliso te motou Aliki, mo te mafutaga tumau mo tou Agaga, nei ke oko loa ki te se gata, se gata mai. Tela, moli te fakafetai, fakamalo ki tatou katoa mo te fakamalosi mai ki te tapuakiga i tona Aso Tapu tenei. E se mafai o fakafoliki ei a vikiga mo tavaega ki te alofa mo te agalelei o te Atua. I ola mo te malosi e maua faeloa ne tatou i aso takitasi. Maise ko te avanoaga tāua tenei o faitotoe. Luku fakatasi mai tatou, o toe fakafoki atu ne tatou o te taulaga fakafetai ki ona mua. Tusa i ko mea lei mo mea sili ne fai ne ia mo tatou takitasi. Maise loa mo te lotu fakapitoa tenei, o te faiga taulaga, taumafaiga o kau, ana tuku foki kau, e moli te fakafetai mo te fakamalo, taulaga taumafaiga, ko ne tatou fakapotopotoga galuega. Ia, ko te foki e kolua, tou kāiga mo tatou takitokotasi. I aso tenei, fakafetai, fakamalo. E tuku fakatasi mai te tou lima fakamolimoli. Loa mo te te muna folafola te aso tenei, kalaga te Aliki, ne fakatonu, kae ne gasue latou kola ne nofo i kona o fakagasue te fatu. Te leki te Samuelu, sili a te fakalogo i lo te taulaga. Kae mai konei e fakafetai mo tulaga taumafaiga. Te leo ne avatu, e fakalogo tatou o tali a te kalaga. Maise loa ko tusaga kolā ne mamuina, ne te fai katoa. Te tulaga te taumafaiga tenā o fatu ne gasue. Ona ko te fakalogo o koulua. Kae moli atu te agaga fakafetai mo te fakamalo. Maise loa ki luga i te savini a te Atua, ki luga i te faifeau ia Sala. Ki luga i te fekau folafola o te aso tenei, e malosi mai i tatou, tulaga o te tuku atu o tatou i ona mua, fakalogo, tenā foki te mea e mafai ne tatou, tenā tonu. Te loto malie, te loto fiafia, e sili tenā i so se faiga taulaga. Tenā fua te mea e kilo ki ei te Aliki. Tatou, tou loto. Tuku atu te loto malie, te loto fiafia. Se manako ki te mea. Atua e lava kae toe. Tenā fua te mea e manako mai i a koe. Ke fakalogo tatou, alofa tatou i a ia mo te galuega. Kae mo te mea ia, mo te loto te agaga fakafetai, fai foki au mo sui o te taipola, kau faigaluega, o avatu te fakafetai, fakafetai lasi ki a koulua, ekalesia, mo tusaga ko oti ne fai ne koulua i potukau konei e lua i taumafaiga. Ko tatou ki ei, mo te fakafetai. Ia mea ko oti ne fakamaumau ne koulua, ko te loto fiafia, ko aki koulua, fika mo te galuega a te Atua. I o ia fakamanuiaga, fakatu ne ia ki a koe. I a koulua, mea ko oti ne fakamaumau ne koulua, mo te fakafetai. Ki te Atua ki luga. Ia te Atua, te kaina, ko te galuega tenei tasi e amo ne tatou i te vaitau tenei. Maise loa ko tulaga o galuega kalagina. Tena fakamuia ki luga i a ia. Mo te fakafetai. Ia tenei te tofiga o tatou mo te Aso Tapu mana vau. Ka takitaki a te lotu o tatou. Ia ka takitaki ne au a te lotu tenā, te Aso Tapu mana vau. Takitaki ne au. Ko latou i asiasiga ko Timani Malo, ko Peki Malo. O mole, ko Wili mo Matasala. Ko laua konā ka fia nai asiasiga i te Aso Tapu mana vau. Ko Seilua faitau aso. Ko Wili mo Matasala, ko fia nai mo te asiasiga, te Aso Tapu mana vau, ma maua te ola mo te malosi. E fakalogo tatou ki tala o te asiasiga, mo te fale isi. Ia, fakafetai ki te avanoaga. Ia ne fai maua mo Timani o sui atu a te ekalesia, tenā ko te tofi, o fakaoko atu a te asiga a te ekalesia ki a latou masaki, tenā foki mo latou kolā ko se mafai o oko mai ki loto i te tapuakiga. Ia ne muamua atu, telefoni atu ki a Sina, kae fai mai a Sina me i latou e, tamaliki a Sina latou mai ke lo a Sina. Ia, olo maua ki konā i a Wintelo, maua atu ne maua ko Pitani fua. Pitani, tenā fai mai tena molimau i a ia ne fatoa vau foki loa i te vaiaso tenei mai Tuakau i ana tama, i a ia foki ne masaki ne. Tenā la oko mai a ia ki te fale, kae a ko te toeaina ko Wintelo e galo, ko oti ne olo ki luga, io atu olo soka ki luga i Whangarei mo ana tama. Tenā la mai konā i Whangarei, ne rush mai te toeaina ki konā i te Waitakere Hospital me ne oko masaki e. A me tai pokotia ne. Tenā la, a ko ia Pitani, a ia ko mo kine te malosi, kae foki e moli mai tena fakafetai mo te mafai o oko atu a te asiga ki a ia. A ko ia e, tenā loa e vauvau te malosi katoatoa ki a ia. Ia olo atu maua ki te rest home i a Eline, fai te asiga ia, kae tenei fakafetai, tenei e oko mai a ia. I a ia ne manako kii loa ke oko mai a ia ki te tapuakiga. Ia oko mai, olo atu maua ki ko i a Nasaleta, Nasaleta e galo, e nofo i to, a ko seai se tino e tali mai a te mataloa o te fale tenā ne, e try atu maua fakalua, seai, seai, se te mai maua. Telefoni atu foki, seai se tino ia e tali. Ia mai maua i konā, olo ki te toeaina ko Tavita. Tavita, a ia e malosi ne, pa ko te tulaga loa la te, ko ia ko fanaifo ki lalo. A ko ia e kilo mai ia, kae fai mai ana pati te lotu. A la fai e te lotu o ia. A la na me, i me tenā, a fai e pei a tena ata. Mo a masino ka, ka i le maka pela, ko avatu ki a ia ke kilokilo ki te ata, ko mafai ei ne ia o iloa me ko oi te tino telā ne fanatu o asi. Ia, kae fai mai tenā molimau a tena tama tenā, e tumau loa a te tulaga o te toeaina ne, fanafanaifo malielie. Ia, kae momoli mai foki te fakafetai a ia, a Mary mo te masaua te toeaina i talosaga penā foki asiga. Ia, olo atu maua ki te Fakaimasaki i Waitakere, ko maua atu ne maua te matua ia Tuana. Tuana, malosi ki a ia. Fai mai tena molimau, ko ia e tafifua ne fai tena vae. Ia ne ki a Tolo, kae ko lei ki. Kāti e fakatautau te vaiaso e nei ma mauli nei. Kāti ko maua nei te malosi katoatoa ko mafai a ia o fanatu ki tua i te fale. Ia ko te toeaina ko Vintelo, e maua ne maua ko malosi ki te toeaina. Tenā ko matala mai nei ia tena a ia vā mo tai mokotia. Tela la kae fakafetai ki te alofa o te Atua, tela ko maua nei ia te malosi, mata malosi te toeaina. Tela la mai konā, e momoli mai foki tena fakafetai lasi ki loa ki te tofi mo te kaiga, penā foki te ekalesia mo te manatu atu o ia i loto i te a, penā laua mo Tuana, i masaki katoa i loto i fakaimasaki. Ia, te matua ko Saima, a ia e malosi faeloa, e momoli mai foki tena fakafetai ki te ekalesia mo te tofi auā te masaua atu o ia, penā ko. A tenā loa te tala mai konei i te asiga, e fakafetai lasi. Momoli te fakafetai matua ia Peki mo Mani mo te tala mai a te asiga, e fakafetai malosi. Saki tupu mau o tatou, a na ko lau i loto i te fakaimasaki, matua ia Tuana, penā foki ia Vintelo. Ia. Ia, vā mo te fakaaloalo, ko na tuu fakane tatou, se gata ki ko lau, penā foki tatou katoa. Ko se lava te malosi tatou, tau talosaga fai tatou. Ia, so tamatasi. Momoli te fakafetai, malo. Ia, moni lei ko te fai nei ko. Seai ne fakapulaga tatou te aso tenei, vagana kāti ko fakautai tatou o te fakamoemoega o te aso tenei, kafai ko oti atu tatou mai konei, ko toe olo tatou ki te suā feitu, ke mafai o fakafinoga foki nisi o tau fai ma te aso tenei. Na taulaga tatou, so makai na tatou i ko. Ia, kila ko seai me konei, ia, se konei a mana fai, e isi se fakafetai, e ui ei, e avatu foki te fakafetai, te fakamalo, ki a koulua katoa konei, ne mafai o oko mai ki galuega, kāti ko lavea ne koulua mai tua konā, galuega fai i vaiaso konei ne teka atu, mai tua, momoli te fakafetai ki a laua, se gata penā foki feitu pa fafine, mo te mai o koulua o fulu te fale o tatou, kae puki tamana tatou ki a Sausau ia Sogona, momoli te fakafetai, e penā foki te tamana tatou ia Eli, momoli te fakafetai, fakamalo, usaga o galuega ko oti ne fai ne koulua, tou ekalesia. Ia kāti konā nai tulaga mafai o maua atu mo te taimi tenei. Momoli atu loa te agaga fakafetai mo te nofo mai o koulua. A ke fakaoti atu nei o tatou ki te talo, ko tuku atu i tatou ki te suā feitu mo te sua mai, ke fai tou talo. Maluga o vikiga mo tavaega mo te Atua, tulaga tapuakiga ne fakafeagai mo matou, e lagona faeloa ne matou a tou kau fakatasi mai, e auala i tou agaga. Te Aliki, o fakamalosia o tou tagata, i te mea ke fakatumau te talitonu mo te fakatuanaki o matou i te Alo ko Iesu, i malaga a matou i te olaga tenei, ma vaivai nei matou, se talo matou, ke penā faeloa te matou kau fakatasi mai, te matou fakamalosi mai ki luga i matou. Maise ko tau muna, ne fakalogologo matou ki ei i te aso tenei, e na mai ne koe ko malosi, mana ga tau muna, ke nofo i matou, ke mafai foki ne matou o fakatino tau muna, i te mea e loto koe ki ei, ke vikia ei koe i mea katoa e fai ne matou. Se galo se puli latou i tulaga alofa, ana tua faeloa ne matou. Fakaaoga tou mana fakaola, fakatumau te ola, te malosi, mea ke ola faeloa matou, avatu te fakafetai, te vikiga, ki a koe i mea katoa e fai ne matou i te olaga. Me ne a vaivaiga mo tou salaga matou, iloa e lavea ne koe, ke magalo matou. Toto maligi o Iesu, te tou Aliki fakaola, ko tou igoa, tenei ko talo atu ei matou. Amen. Tela, tau tatou i te suā feitu.